Sevgili siiredicilär, gagauz halk kulturası için büün genä ilerleyecek lafımız. Büün lafedecez resim zanaatı için. Bileriz, ani resimcileri çeketsek sıralamaa, Gagauziyada çok anılmış resimcilär var. Onnarın arasında genç insannar da var, angıları ani büün okullarda ileri dooru resim zanaatını savaşêrlar başka gençlerä, evlatboylarına vermää. Büün hem okullar için, onnarın yaşaması için, hem dä o insannar için, kim ani kendi tablolarını büün Gagauziyada gagauz halkına, gagauz insannara baaşlamaa savaşêrlar. Neçin onnar bu zanaatta bulunêrlar, bunu büün açıklamaa savaşacez. Hem dä ilktän isteerim tanıtmaa bizim musaafirlerimizlän. Büün studiyamızda bulunêr Pötr İvanıç Fazlı, Valkaneş resim okulunun başı. Hoş geldiniz. Hem dä Vitaliy Manjul, anılmış resimci olarak büün studiyamızda bulunêr, ama çoyu biler, ani Vitaliy Manjul bizdä talantlı insan, angısı ani muzıka uurunda da kendi başarıları var, ama büün muzıka için lafetmeeriz, ölä annaştık onunnan, büün resimi lafederiz. Hoş geldiniz sizä dä. İsteerim, elbetki, bu zanaat benim esabıma görä hepsindän çetin ayakta duran zanaat. Neçin? Gagauziyada, bän teatroya bakarak deyelim. Çünkü teatro bu kollektiv olarak bişey lääzım olsun. Ama zanaat, incä zanaata baksak, incä zanaatın çok türlü dallarından bana geler, ani resim zanaatı hepsindän taa kaavi var nasıl olsun herzaman. Çünkü insan kendisi, kendi başına, kendi tablosunu yapêr. Bu takım zanaatı, hem kendisini bu zanaatta, hem dä zanaatı ayakta tutêr. Ama başka kollektiv olarak zanaatlara zor ayakta durmaa. Sizincä ölä mi, diil mi? Resimci olmaa büün zor mu, kolay mı? Resimci olmaa diil kolay, bän sanêrım, ani büünnerdä. O herzaman, her vakıtlar resimci olmaa diil kolaydı bir iş. Neçin ki, ani bu resimci diil kolay, resim diil kolay yapmaa, onu lääzım düşünmää, çok tema bulmaa, açıklamaa, aaramaa insan arasında, halk arasında, adetlär arasında, insan hemen biler. Sora gelip kendi studiyasına, resimci ne temayı buldu, onu çekeder açıklamaa, yapmaa bu tabloda, nasıl boyaylan isteer, bu sulu boya mı, yaalı boya mı, sanêrım, ani ölä. Resim yapmaa deyni, lääzım olsun çok canında duygular, angılarını sän neredä gördün, içindän geçirdin. Paylaşmaa isteersin. Da isteerim, isteerim paylaşmaa kiminnän? Halklan, cümneylän. Kiminçä yapêr bu tabloları? Yapêr cümne için, halk için yapêr resimci. Da buna görä sanêrım, ani Gagauziyada var resimci, angıları yapêrlar ii resimnär türlü çeşitlerdä. Onda barabar kendinnän, nasıl demää, işlär bir soyuzda mı, nasıl deniyor, toplanıp da. Birlik var, birlik, isteersiniz birliktä. Da isteerim sölemää, bizdä dä vardı bu resim birlii, neçin deyim, ani vardı. Neçin ani bitki zamannar, diilsä durumnar, göreyim, ani bizdä var. Neçin ki, ani ressam birlii bitki vakıtta yok, toplanmêêr, toplanêr bir kısa, kısa gruplarlan, angıları, bän şindi büünä bilmeerim, ne durumda biz durunuz. İşittim, ani resim birlii başka registraţiyon yaptı mı? Resim birliini söleerseniz, Dmitriy, ressam birliini. Dmitriy Ayoglu ressam birliini. Angısını Dmitriy Ayoglu başladı? Ölä. Onu mu? Onu. O onu bir bizdä Gagauziyada, diil mi? Bir. No. Burada nicä deyni gagauzlar, nesi, annayamadım, ama daaldı mı, ne oldu birliklän? Göreyim, ani daaldı. Resim birlii, Resam Birlii gördüm, ani daaldı. Neçin ki, ani... Siz durêrsınız mı o Resam Birliin azasıysınız? Bu günnük bän hiç bilmeerim. Bän oradayım, osa diil mi oradayım. Bak, bana telefon ederlär, sän заявление yazacan mı, bizimnänsin mi, kiminnänsin? Deerim, siz kiminnän? Bu lafa programanın ikinci payında dönelim. Bän isteerim ilerletmää lafımı. Vitaliy, resimcilik zor mu iş? Bunu istedim sormaa. Hem dä burada isteerim noktalamaa da soruşmaa, ani resimcilik zor iş insana mı, osa taa zor bunu üüretmää mi? Çünkü siz hem kendiniz resimnersiniz, hem dä üüredersiniz uşaklara. Bän annamêêrım, neçin lääzım lafetmää, lafetmää deyni, ani zorluklar için. Bekim dä var, herkez işindä var zorluu, var ilin dä tarafı. Sevmeerim aalaşmaa. Bän var nicä söleyim, canım benim hep bir açık, zerä bän duyêrım, ani bekim ölä dä var, ani Allah ayırdı beni, diil nicä bän, nicä Vitaliy, nicä adam, angısı lääzım içindän geçirsin resim dä işi. Öptü Allah beni, te bän sevinerim da benim işim şindi geçirmää te bu içimdän, açık canım, da göstermää kendimi yıldan. İstämeerim yalandırmaa. Deyni kaldırmaa kendi uurumu taa yukarı, taa da üüsek. Da görsün insan da, da unutmamaa, ani bän burada yaşêêrım. Ani benim erimdä, bän duyêrım ölä, ani bizi lääzımdı, bän burada duyayım da çekedeyim yapmaa resim işini. Da bu Allahtan. Bunun için sevinerim. Zorluklar için lafetmää istämeerim. Onnar var herkez iştä. Herbir uurda. Herbir uurda onnar var. Buradan lääzım ayırmaa ilin tarafı. Zerä, bacım, candan açan çıkar ders göstermää. İlin nasıl, ii mi isteersiniz sölemää? İi, hem ilin dä, hem hepsi, nası var sölemää, diil aalaşmak gibi, ama içtän çıksın. Ani sevinmää, yaşamaa. İnsan açan görer bizim resimneri, manzaraları, o seviner. Biz varız. Biz göstereriz kendimizi. Çıkêrız ölä, ani kimär kerä biz toplanêrız, kendi yapêrız kendi yaşamanını, da içinä saklanêrsın da çekedersin göstermää. Bekim dä taa ilin, açan sän kendinsin da düşünersin da kimsey senin duygularını üstündä bakmêêr bozmaa, da sän o duygularını kendin isteersin göstermää, te yapmaa bir manzara. Bölä dooru, bu da var. Da bunun içindä sän lääzım sevinäsin, bacım, bölä gösteräsin sana. Var zorluk, inaş, onnar yok. Resimcilär yaşadılar 400 dä yıl geeri, 500 dä yıl geeri. Orada da, ozaman da onnara zor. Var angısılarda yoktu ne para, yok naşı iisinnär. Sizdä büün var mı? Var, büün var. Onnarda da yoktu. Bizdä kimär kerä var, kimär kerä yok. Bu diil bunun için lääzım lafetmää. Lääzım lafetmää, ani biz varız. Biz varız. Lääzım lafetmää, hem dä isteerim lafetmää. Uşakları zor mu üüretmää bu zanaata? Siz bu işlän zanaatlanêrsınız. Diil zor, sölämeycäm, ani zor, ama kimär kerä lääzım olmaa nicä onnar. Uşak gibi. Uşak gibi. Ozaman ilin. Ozaman bän kimär kerä kaçêrım okula, hızlı kaçêrım, zerä bän bıkêrım nicä yaşlı adam yaşamaa. Yorulêrsın bunda da. Ama açan gelersin oraya, orada uşaklar açık gözlärlän beklerlär seni, açan sän onnara bir şey gösterecän. Hem büük iş, bän ölä sanêrım, bekim dä resimci onnardan herkezi olmayacek. Bän sayêrım, ani onnardan biz saklêêrız onnarı, naşı var bu dünnedä kötü işleri. Oradan onnarı çıkarêrız, internettan çıkarêrız. Yollar üstündän çekeriz bizä, deyni otursunnar da açılsınnar. Te bu, bän sayêrım, ani bizim hem büük iş. Ama sora onnardan kim olacek resimci? Olacek. O genä Allahtan, diil biz bunu var nicä sölemää. Bizim işimiz açmaa onnarı. Elbetki, uşaklar, okulları, angısı ani resimnärlän zanaatlanêrlar, Vulkaneştäki okulun siz öndercisisiniz. Bän isteerim, biraz da annadasınız, okul, angısı ani, annadıım kadar, 30 yıl tamannadı, nicä Vulkaneştä çalışêr. Elbetki, sizin elinizdän dä bunu taa dooru var nicä sölemää, sizin elinizdän, çünkü siz 30 yıl sıra vardı bu okulun başıysınız. Çok uşak geçti. Çokları bitirdilär. Var mı öleleri, angısı ani geldi sizä geeri dä sizinnän yan-yana üüredici olarak işleer? Var. Bu yıl olacek 30 yıl, nicä bizim resim okulu açıldı. Olacek iyün, iyülün ayında. 30 yıl olacek. Burada belirdeyiz herkeznä, ani Vulkaneştä yubiley hazırlanêr. Da, bunu yaptık bir kısa program, bilin, bakacez nasıl, sanêrım, ani tamannayacez onu. Bu günä var yanımızda, kim ani bitirdi bizim ilk bu kolverim. İlk kolverim. Üürendilär, koledj bitirdilär. Profesional resimci koledji bitirdilär da geldi, yanımızda işleerlär. Var çoyu bizim, kim ani bitirdi bizim okulu. Çalışêr Kanadada, çalışêr Germaniyada, Franţiyada. Çalışêrlar şindi. Kimisi kitap illüstraţiyonu, kimisi yalı boyanın, herkez çeşit işleer onunnan. Var. Bu günä bakarak, ani 30 yıl geçti. 30 yıl sansı diil çoktandı. Sansı dündü, bir günmüş. Okulda problemnär, nasıl bilersiniz, Vitaliy dä biler, ani bitmeerlär. Ama hep sorêrlar, uşaklarlan zor mu, kolay mı? Bilmäm, nasıl zor, ölä dä kolay işlemää, neçin ani herkez, herbir uşak, o nicä bir ayırı dünnä. Ayırı dünnä. Onun, onda yavaş-yavaş lääzım yaklaşmaa da, nasıl demää, bulmaa bir, ona bir Engel etmemää dä, da yardımcı engel olmaa. Etmemää dä, gücendirmesin. Allah olsun. O. Bän isteerim, biz bakalım birliktä bir süjet, angısına, ani kısa bir intervyu yaptım Sergey Savastinnan, Komrattaki resim okulunun öndercisinnän. O annattı biraz o işlär için, Vitaliy gibi hep pozitiv deer, lafedelim. O işlär için, angıları ani sevindirer insanı, çünkü uşaklar, okula gelän uşakların kartinaları, tabloları, çoyu hem yarışmalarda, hem sergilerdä pay alıp da, büün birisi İtaliyada da bulunêr. Bakalım bu bir kısa intervyu da sora ilerledelim lafımızı. Во-первых, школа участвовала где-то 15, даже более, международных выставок. Это и Россия, и Германия, и Америка, и вот в Казахстане было, и в Турции было, и в Кишинёве, ну, и в Приднестровье. Их очень много выставок. Они все были разные, они не похожи. Потому что в России были одни требования, Тюрксой, допустим, другие требования. Поэтому все эти выставки были разные. Я считаю, что успех был на каждой из них. Почему? Потому что нас замечали в первую очередь. Где бы мы ни были, нам давали либо грамоты, нам давали либо альбом. У нас есть последний, это альбом международной выставки, а ещё самый последний, это в виде небольшого буклета, это по Великой Отечественной войне, где лучшие работы наших детей попали туда. Поэтому успех есть. Он был и, допустим, на вечерний вернисаж. Это ежегодные выставки, которые проводятся в различных странах. Ну, я считаю, что у нас всё идёт хорошо. Bölä kısa intervyuda söledi Sergey, ani işlär giderlär islää, çünkü uşaklar çok başarılı göstererlär kendilerini. Bän isteerim sormaa sizä, Pötr İvanıç, büün uşakta işleyän, çalışan uşakların resimnerini çıkarmaa bir sergiyä, buna deyni kolaylıklar var mı büün resim okullarında Gagauziyada? Çünkü gitmää bir erä deyni lääzım, doorusundan bunu sölemää, uşakları çıkarmaa lääzım para, lääzım bekim sergileri götürtmää, bekim orada lääzım dursunnar ya da uşak lääzım orada bulunsun, bu da paraya baalı. Bölä işlerä deyni para bulunêr mı, var mı? Nasıl bunu, bu soruşları çözersiniz? Bölä işleri uşakların gitmää bir erä çok zor bir iş. Biz götüreriz onnarın yaratmalarını. Sergilär zaman-zamandan olêr bizdä okulda, kasabada. Her yılın te bu 1-ci iyünündä burada olêr Komratta. Sora Kişinöva götüreriz. Var osa dergi Noi, orada tiparlêêrlar bizim, çok kerä bizim uşakların tablolarını. Uşaklar kendileri çıkmêêrlar, ölä mi? Çıkmêêrlar uşaklar çok. Ama benim esabıma görä, afedersiniz, sizin isteerim fikirinizi annamaa. Uşak görsä o sergileri, taa islää, diil mi? Çünkü bir iş, açan sän yaptın onu, yaptın kendi okulunda, kendi üüredicinnän, onun yardımınnan. Başka iş, başka dünnä, başka duygular. Açan sän bunu çıkarêrsın da başka insannar görerlär. Onnar sana bişey söleerlär, onnarın fikirini işidersin. İlerdän biz yapardık ekskursiyon, alıp da bir araba, avtobus. İlerdän biz çoktan, уже bir 5 yıl biz bu işleri yapmêêrız. Neçin? Para mı yok? Para yok. Kultura nesnesindä yok para. Kulturada hep yok para ya, bu eni bişey diil. Sanêrım, ani bu başka masraflar, ani onnara lääzımmış çok para. Ne çok, onun çok parası ne? Bu... Bekim taa çok faydası olacek, ama biz bilmeeriz. Faydası olacek, elbetki. Biz ne zaman bir kerä açan gittiydik, çok, bir araba, bir 30 kişi. Gezdik, herbir muzeydä gezdik Kişinövda. Çok впечатленно oldu. Bilersiniz mi, lafedärkän Sergey Savastinnan, bir iş söledi bana, deer, bän ne kadar, deer, şaştım, bän, deer, gittiydim Moskvaya, da Moskvada oturêrız orada, deer, uşaklarlan başka okullardan, Moskva okullarından, resim okullarından. Onnar da, deer, rükzaklarlan hepsi. Bän sorêrım: siz nereyi toplandınız, nereyi gidersiniz? Onnar deerlär: biz gideriz Finländiyaya etüdları yapmaa. Deerim: nereyi gidersiniz? Finländiyaya gideriz. Kaç gün orada kalacênız? 3-4 gün. Ne yapacênız orada? Etüdları yapacez. Ama, deer, bunnar hep ölä okullardan, nicä dä bizim uşaklar. Ama o uşakların var ölä kolaylıı çıkıp da başka erlerdä etüd yapmaa. Hem dä, deer, o uşaklar küçük, 11-12 yaşında, angıları, ani, söleerlär, ani birkaç devletä şansora insan çıkmış, diil sade Rusiya devletinin içindä, ama birkaç devletä. Te bän isteerim sormaa, biz bu takım praktikalara taa hiç etişmedik tä mi? Vitaliy, hem sizin fikirinizi isteerim annamaa, hem Pötr İvanıç. Te açan biz olacez nicä rus devleti, o zaman bekim dä bizdä dä olacek bölä iş, bölä praktika. Olmayacez, deyelim, rus devleti gibi hiçbir zaman, çünkü kuvedimiz ölä diil, başka işler. Da, hem diil bölä kuvedimiz diil, hem onnardan biz taa aşaa gideriz para tarafından, biraz da fikir dä tarafından, bilmeerim, bir 50 yıl hem az. Genä istämeerim küstürtmää kimseyi, hem orada var, orada kuvetli devlet, diil, bacım, Rusta, Rusiya diil, bacım, var çok devlet, angıları taa çok düşünerlär, ani lääzım vermää, Şindi bizim uşaklar zavallı çıkêrlar, ani bizim yok kolaylıımız. Ölä çıkêr da, bundan da yapamaycan sän bundan bir iş, ölä dä çıkêr. İstämeerim şindi sokulmaa o işä, ama söleyecäm, ani orada... Angı işä istämeersiniz? O devletlerdä var, o insanda, angılar duyêrlar büük orada, var, onnar annêêrlar, ani lääzım parayı atmaa kultura tarafından, zerä kultura herbir devlettä o dayak gibi. Onu var nasıl... Dooru. O dayak gibi, zerä kim annêêr bunu, orada gider, yardım vererlär da para, da annêêrlar, ani bu lääzım yapmaa. Biz bölä burada, bizdä tä, bilmeerim, annêêr bir kimsä, annamêêr, osa var, angısı deer, ani kultura burada o pak bardırla, deer da, bilmeerim, yok nasıl söleyim, kimseyä istämeerim bir şey sölemää, ama bu diil benim işim. Ama istämedinnän sölediniz. Bän sanêrım, ani... İstämeerim, söledim, bu diil benim işim, benim işim yapmaa resim, üüretmää uşakları. Te bu iş açan yapılêr, bän bilerim, ani... Ama bunu lafedersän, kolaylık olmasa uşaklara, o zaman siz dä işinizi dooru, bitkiyädän lääzımını yapamayacenız. Ama bunun için şindän diil biz lääzım düşünmää. Kim? Bizim işimizi biz yaparız 100 proţenttän taa çok. Ama onnar kim, ani, nicä siz dediniz, kayılım sizinnän, ani o insannar kim, ani kuvettä bulunêr, onnar lääzım bunnarı görsünnär, düşünsünnär. Ama bekim o insannar da bunu görämeerlär. O zaman sizdän iniţiativa çıksa, bu insannara bunnarı söleseniz. O zaman söleyecäm bölä. Buyurun. Diil bir kerä içindän yaklaşarlar da sölärlär: verin biraz yardım, oradan, buradan. İşitmeerlär, saar, görmeerlär. Onnarın işi yok, nasıl söleyim, bir iş. İstämeerim sölemää, kim dä. Onnar te bunu işiderlär, bilerlär kendileri. Annêêrsınız, şindi bölä, bizdä bölä patarani gibi olêr, nasıl olêr, bän bilmeerim, nasıl olêr, ama te şindi patarani gibi, da. Gagauz lafı mı acaba? Bunu da açayım kendimä. Gagauz sever ki laflardan. Sän şakıcı, bu işin lafı etmez. Burada yok. Bän beendim, işitmedim bu lafı, ama bu gagauz lafısaydı, kullanalım bunu. Patarani. Söleyecäm, ani var, bizim tarafımızda var bir iş, ani halis lääzım toplamaa kendi kuvedini da aramamaa da, beklämemää dä, açan bir kimsä gelecek da yardım edecek bizä. Söleyecäm bölä. Te buradan te biz bekim... Bu bütün avtonomiya olarak siz söleersiniz. Yok, bän hiç isteerim sölemää, bacım, te şindi biz kaldırêrız bir problema, ani te uşakları lääzım almaa, getirmää. Kişinöva, Transilvaniya, Rumıniya, Rusiya. Başka erleri açmaa uşaklara deyni. Biz görmeer, açan duyêrız, ani yok kuvet, yardım yok bir erdän, biz kendimiz bekleyelim, halislän toplanmaa da te bulmaa lääzım para, bulmaa da ona getirmää. Annêêrım, ani yaşamak için, islää yaşamak için hep bir lääzım da para. Biz resimcilär diil ölä, ani, bizä diil lääzım, biş, lääzım para da deyni büümää. Deyni uşaklar da lääzım bir erä getirmää. Bän bunun için bu örneyi, ani Sergey Savastin bana annattı, söledim, ani bana göründü, ani insan annêêr, ani bu büük bir iisiklik, ani bizim uşaklarda yok bölä kolaylık çıkmaa. Ama olsa uşaa dünneyi göstermää. Çünkü uşak dünneyi görmediyni, sade sizi, Pötr İvanıç, önündä görecek. Bän isteerim sölemää, ne, bitki kerä biz, olduydu 7 yıl geeri. Biz aldık bir büük avtobus. Da bizi finansirovat etti bir благотворительный голландский kompaniya. Toplayıp da uşakları, aldık bir avtobus uşak. Da gittik Raşkova, Pridnestrovye. O da gözäl bir er. И Рашковская художественная школа, biz gittik oraya resim okuluna. И orada bir afta hepsicii annaşılmıştı, hepsi annaşılmıştı. Doyurmak uşakları, uyumak, hepsicii ekskursion gezmäk. Te bu bitki ne olduydu? 7 yıl geeri. 7 yıl geeri olduydu. Te bu bitki. Da bän deyim, ani lääzım ölä yapmaa. Bizim öndercilär, kim ani var kulturada da, er er bir uurda, ani yapsın da bu olay da tradiţional olsun, er yılın bitkisindä, açan tatil uşaklar, em islää, em ii uşakları ayırıp da yapmaa bir ekskursion. Pötr İvanıç, bän te bu iniţiativa için söledim. Acaba bölä iniţiativaları kultura bakannıına, deyelim, çıkarmêêrsınız mı? Çıkarêrız ki bir. Ne olacek, kultura bakanı alsın üstünä bu, bu takım proekti? Alsın, onun işi. Buradan söleeriz taa bir sıra kultura bakannıı, artık alın üstünüzä bu takım soruşları, angıları ani var, nasıl yardımcı olsun uşaklara genişletmää kendi bakışını yaşamaya, görmää başka erleri, buluşmaa başka devletlerdän uşaklarlan, kim ani genä resim okuluna gider. Bunu bitki vakıt danışmadık. Bilersin, ani erdä yokluk. Şindi kultura ne kadar raat bizim öndercilerä bizimnän, ama biz bileriz, ani para yok, hiçbir şey istämeeriz. Kultura başkanı, kultura bakanı deyeceklär, ona gelmedilär bizä. Bän onun için söleerim, iniţiativa lääzım sizdän olsun. Ha, giderektän gidärseydik, önümüzä çıksın. Elbetki. Hep bir taraftan lääzım olsun. Sän söleyecäm, ani kultura bakanında da var çok da, çok işi. Başka problema var. Da, hem problema var, şiircilär dä, var muzıkantlar da, resimcilär dä, dil bakıcı. Ayırı bir problema da, ani para az. Dooru. Nu, bu da hep bir az. Para hep bir etişmeer. Hep bir etişmeer. Da baka, var para, yok para, yapmaa iş hep kalêr. Te yok ana para, bän yılkı azınaça var plener, bän toplayêrım hepsi uşakları da gideriz dere boyuna da orada resim yapêrız. Nu, bu programda var. Bän, bu açan yıl bitti. Bän kuvetliyim, bunu biz gideriz da yaparız. Bir programda var, 2 afta. Adı летняя практика deyni bu okulda. Dere boyunda mı? Dere boyunda. Biz sora da olaydı bendä bir 100.000 evro, bän toplayacaktım uşaklarımı da. Gideceydiniz Gollandiyaya? Gollandiyaya gideceydik. Bekim gideceydik Afrikaya, bekim Buryatiyaya, bekim Altaya. Resimcilerin zengin düşünmeleri, fantaziyaları. Onuştan şindi Vitaliy götürttü uzaa, ama bän isteerim genä yakına gelmää. Te şindi lafettik biraz problemalar için, biraz da o kolaylıklar için, angıları var mı, yok mu? Ama sesleyelim birkaç uşaan, kim ani gider Komrat resim okuluna, onnarın fikirlerini. Onnar beni sevindirdilär. Bakalım birliktä. Nataşa, bizä yardımcı gelin buraya. Рисуем. Benim yaşamamda resim alêr pek üüsek uuru. Bän gelerim bu şkolaya beşinci yıl, hem burada bän duyêrım kendimi pek, pek islää. Bän sevinerim burada. Bän pek sevindim, ani benim resim gitti İtaliyaya. Bu konkursta bän aldım üçüncü eri. Bän resim ettim, tema benim sevgili kasabam. Baş planda bu resimdä görüner bizim klisä. Bän istedim resimnemää bizim Komradı karannıkta, neçin ki bän düşünerim, ani bizim klisä taman karannıkta en gözäl. Bän gelerim bu hudojestvenaya şkolaya 2 yıl. Bän beenerim burayı gezmää, bän burada beenerim, zerä burada biz çok resimneeriz. Lafederiz, nicä yapmaa, naşı yapmaa. Sergey Dmitriç bizä söleer, nicä resimnemää gözäl dä olsun, taa gözäl hem taa islää. Bän burada üürenerim burada resimnemää gözäl. Da sora bän isteerim olmaa bir arhitektor osa dizayner. Bölä gözäl uşaklar söleerlär kendi duygularını resim okulu için. Beni bu sevindirdi, sanêrım, ani sizi dä. Bizi dä sevindirdi. Çünkü, bakın, uşaklar bu takım danışasılar o zanaata, angısından, ani bän gördüm, bän bulundum Komrat resim okulunda da gördüm, ani uşaklar hiç kimseylän biri-birinä bakmadıynan, oturup da raat 2 saat kadar uşaklar işleerlär. Ne kadar gözäl. 20 uşak bir erdä gördüynän bän pek sevindim. Ani bölä bir ortam, bölä bir dolay, kär bölä kartina gördük, kartina, tablo gördük sizdä dä, Vulkaneştä. Açan üüredicilerin dolayında uşaklar kendi işinä bakêrlar, hem dä bu zanaatı savaşêrlar kendi elinä almaa. Bän isteerim ikinci payında bu programanın lafedelim, elbetki. Onun için, ani siz kendiniz dä resimci olarak, diil sade üüredici, üürediciliini braktık bir tarafa, resimci olarak işleersiniz. Pötr İvanıç, siz artık yubileyinizi yaptınız. Sizin sergileriniz burada geçti, Komratta, Vulkaneştä. Çoyu sizin tablolarınızı bilerlär. Bir adam, angısı, ani yaşadı belli bir küçük diil, ama belli hem dä becerikli bir yaşamak resimci olarak. Ne isteerdiniz görmää resimcilik uurunda Gagauziyada bu yaşa etiştiynän? Görersiniz mi onnarı? Galereya var, uşak resim okulları var. Başka bir şey mi lääzım da olsun taa Gagauziyada, nicä düşünersiniz? Bunnar var da. Bunnar, nasıl demää, resim okulu, dedim, ani 30 yıl olacek bu yıl bizdä Vulkaneştä, Komratta taa az. Çadırda da 45. Çadırda 45 oldu, Komratta 32 mi, 33 mü, bilmeerim ne kadar. No, taa ileridän bizdän oldu. Bundan ileridän vardı problem. Şişirärdik bu öndercilerin kafalarını, yok neredä uşakların, işte, bunnar var. Nasıl demää, bunnardan var, hepsicii erli erindä çalışêr. Bizim okulda şindi benimnän bilä altı, nasıl demää, Üüredici. Üüredici. Bizdä yakın 79, vardı yılda 100, 115, 90, 80 uşak, yıl yıla benzämärdi. Bundan ne deyim, ani var. Ressam gibi bän bitirdim 72-nci yılda uçilişçeyi, nasıl demää, uçilişçe, художественное училище Repinin. 72-nci yılda bän bitirdim. 73-tä bän katıldım ilk sergiyä. O zaman serginin adıydı «Молодость страны», nasıl demää, gençlerin dünnäsı. O vakıttan bu vakıda kadar, büündän büün bän er zaman, er yılın, bir dä yılda bir-iki sergi bän hep katılêrım. Kişinövda da olsun, aşırıda da olsun. Bän dä aşırıda katılmanızı isteerim sormaa. Aşırıda katılsın bir resimci, kim ani Gagauziyada büün işleer, bilerim, ani bu da o kadar gelirli zanaat diil, resim zanaatı. Nicä katılêrsınız? Kim yardımcı olêr? Çünkü gitmää, deyelim, okudum, ani siz Germaniyada pay almışınız, başka devletlerdä, Türkiyedä. Türlü-türlü olêr. Kimin yardımınnan bunu yapêrsınız? Ama taa çoyu vakıtta kendi parannan gidersin. Var devlet tä yardım olduydu, ama bu işi var nicä siirek sölemää. Devlet dediynän Kultura bakannıını söleersiniz. Kultura bakannıında da. Ama er zaman kendi paranı. Benim soruşum da, ne etmeer acaba, ne yok büün bir resimciyä, angısı ani bu kadar çok yıl sıravardı işledi Gagauziyada, galereya var Komratta. Ne, siz başta çekettiniz sölemää, ani galereya var, birliklän problema var. Annaşmak yok. Resimcilik birliindä annaşmak yok. Resimcilerin arasında bitki vakıt görerim, ani annaşmak yok. Bu ne kadar engel eder resimcileri? Pek çok engel eder. Nedän? Nervoz bir iş olêr, ani ne olêr annaşmak, nedän olmêêr annaşmak? Neçin, ani, nedän? Bizdä ressam birlii var. Öndercimiz kim? Dmitriy Novak. Ayoglu. O, Ayoglu Novak, nasıl beeni. En bir problema, ani galereyada yapmamaa sergi. Neçin yapmamaa sergi galereyada? Kimin için yapıldı o galereya? Diil mi bizim için? Bu soruş en önemli mi sizin, bunun için baarıştınız? Bundan çok kavga çıktı. Kişinöva gitmemää, sergi yapmamaa. Neçin? Nasıl? Nu, burada yapmaa. Te bunu bän sayêrım, ani en azından işlemää çok ahmak bir iş. Neçin, ani nasıl gitmemää? Herbir resama lääzım olsun auditoriya. Bän sandım, siz para için kavga edersiniz. Bän sandım, siz proektlär için kavga edersiniz. Ama yapmam galereyada sergileri, osa yapmamam. Başka galereya yoksa, neredä yapacenız sergileri? Dom kultura, biblioteka var. Gözäl, gözäl bir galereya yapmaa. Neçin yapmamaa orada? Ama kavga dediynän, bir resam birliin içindä bir payı bölä isteer, bir payı başka türlü isteer. Ölä mi annadım? Nedän galereyanın saabisini bän, neçin, ani biz istedik resimcilär arasından koymaa. Ama koyulmadı, ne yapmaa şindi? Koyulmadı. Bakın, bän isteerim bir şey sormaa. Açan bölä resam birlii kurulêr? Bu birlik tä çoktan kuruldu, 20 yıl, bekim dä taa çok. 20 yıldan zeedä. 20 yıldan zeedä. Bu resam birlii baş niyeti neydi onun? Neçin kuruldu? Kuruldu, neçin kuruldu? Nasıl rusça denir, союз. Ne yapmaa deyni? Resimcileri toplamaa. Hepsi resimcileri bir erä. Ama toplamaa desin, herkezin resimi, herkezin dünnäsı resimcinin toplamaa bir erä dä yapmaa bir kultur, bir programa Gagauziyanın. Sorêrım şindi. Bilerim, ani Tabunşçikin zamanında ilk sıra arka oldu da o zaman Bakannık komiteti, açan geçti ilk simpozium, sora oldu ikinci simpozium, sora oldu üçüncü simpozium, dooru bän tutarsaydım aklımda. Üç oldu. Üç simpozium geçti. Bunnarı gördük, cümnedä gördük Gagauziyada. Başka ne yaptı resim birlii? Deyelim şindi, var mı bölä kitaplar, görerim, sizin elinizdä var kitaplar, angısını çıkarttı resam birlii? Neredä gözäl resamnar, bän bakêrım sizin, bizim yardımcılar verdilär ekrana. Bunnar hepsi sizin işleriniz. Deyelim, bu takım sizin gözäl işleriniz, Vitaliyin, başka çok var bizdä anılmış resimcilär, angılarının var gözäl işleri. Bunnar vardınca toplansınnar bukletlara, yayılsınnar okullara, başka erlerä. Birkaç buklet oldu. Oldu birkaç buklet. Basıldı. Resam birlii çıkardı. Resam birlii. Ama hepsi baalıydı paraya. Olsun baalı paraya, ama para lääzım aramaa. Hadi, ani olsun, kimin adından bu para aransın, hem dä nasıl bu iş çıkılsın. Bän sanêrım, ani galereyayı pay etmediyseniz, bu da o kadar da büük problema diil, Pötr İvanıç, diil mi? Diil, galereya çok gözäl bir galereya. Bän deerim, ani bizim bu Ayoglu Novak önderci, bu 20 yıldan zeedä Açan problema var, onu lääzım çözmää. O zaman lääzım toplanasınız. Seçim bitki vakıt yapmadık. Vitaliy, sän tutêrsın o vakıt, ani seçim olsun, predsedatel yapmaa. Yapmadık biz seçim. Neçin yapmadık, neçin, ani istemedi bizim öndercimiz. Seçim o kadar, önderci istemediynän dä, başkası istediynän genä olêr seçimnär. Bu sade önderciyä baalı diil. Şindi bitki vakıt, şindi, ani olmuş, nasıl adı, pereregistraţion. Neçin oldu? Kimin, neçin, ne büük, ne isteer nujdaydı bunda? Annadım, Pötr İvanıç. Bunu lääzım biz jurnalistlärlän taa aaraştıralım bu temayı. Bän isteerim ilerletmää. Vitaliy, sizin dä var resimneriniz. Programanın başlantısında dedim, ani siz birkaç taraftan talantlısınız, ama bu benim esabıma görä. Çünkü muzıkada da kendinizi başarılı gösterersiniz. Diil çoktan, diil çoktan, bekim 2 yıl, 3 yıl geeri bän gördüm, ani siz sık-sık kendi tablolarınızı hem Feysbuka geçirersiniz. Bän dä birkaç tablonuzu Feysbuktan alıp da burada ekranda da verdik onnarı. Görsün hem insannar, hem dä biz görelim. Bunu nedän çekettiniz yapmaa? Bir büük aralık sansın yapmardınız bu tabloları. Yo, işte, ölä sandım, ani lääzım biraz muzıka tarafından var almaz, hem verim, ani çekederim orada diilince kendi duygularımı açmaa. Sora çekettim, deerim, oturayım bän, döneyim bän geeri. Evet. Resim tarafına. Gözleersin muzayı sora. Gözledim. Bekim bu bölä lääzım olsun ki, bän bilmeerim kendim, neçin bölä olêr, ama te şindi bitki vakıt halizdän oturêrım da diilän düşünerim. Yani da yaptım bir resam, isteerim görsün insan onu. Gelecek vakıt, açan toplayacam bir 1000 osa 2000 manzara. O zaman yapacam bir resim sergisi. Näända onu yapmaa? Bän kimseyi seslämeerim. Galereyada. İsteyecäm galereyada, yapacam galereyada. Galereyada. İsteyecäm dom kulturada, yapacam dom kulturada. İsteyecäm derä boyunda, yapacam orada derä boyunda. Bän ölä bilerim, ani herkezi resimci Serbest. O serbest. Dooru. İçindän serbest. Taa açan sän çekedersin biraz onu sıkmaa, onun duygularını, osa sölemää, nicä yapêrsın, nicä yapmêêrsın. Onun için dä bän ölä sanêrım, ani bizim aramızda var, tek ki, her kerä biz çekederiz barışmaa. O bir pakıcım salt problema. Herkezin dä serbestliini lääzım saymaa. Dooru. Te onu pakıcım. Zeedä diil bir iş. Söleyecäm, ani var nasıl ileri dooru da gitmää. Bän pek isteerim, ani genç resimci bizdä burayı dönsünnär dä çalışsınnar, işlesinnär burada, yapsınnar eni manzara, olsun eni energiya tarafından. Bu lääzım pek iş. Bekim dä onnar bizim aramızda olaceklar. Bekim dä yapaceklar eni, nicä sölemää ona, soyuz, resim Resam birlii. Resam birlii bekim dä yapaceklar. İleri lääzım pakıcım gitsinnär. Onnarı lääzım çekmää dä çalışsınnar. Bu pek... Dooru, ama o gençleri çekmää deyni, benim esabıma görä, onnar lääzım görsünnär, onnarın öndercileri, üüredicileri raat, serbest, gözäl bir yaşamak yaşêêrlar, kendilerinä kolaylık bulmuşlar. Bän dä isteerim bu takım kolaylıkları kullanmaa Gagauziyada, ama onnar yoksaydı, Vitaliy, o zaman bu insannar çekinmeyeceklär. Neçin var nasıl? Bän stavka sölemää, ani vardı çok problema, resimcilerdä vardı çok kötü işlerdän, angılarından. Şindiyädän dä onnar var, şindiyädän dä büük, ani bizim resimcilär, ani büük burada. Bän söleyecäm, sän ani diil resimci, söleyecäm, nicä geridän. 200 dä yıl geri, 300 dä yıl geri Pikasso hem Modilyani hep bir barışardılar. O vakıtlarda hem büük resimcilär. Bizdä şindi... Ani deerlär, hep yaradıcı insannarın arasında hep nesoysa kavga var. Çünkü onnar yaradıcılar. Onnar herkezi düşüner, ani... Kavga hep bir dä var. Ölä çıkêr. Annadım. Vitaliy, bän isteerim sormaa. Gördük bu resimnerin arasında, angıları ani ekrana çıktılar, vardı portret tä. Bän isteerim sormaa, portretlän siz diil çoktan çekettiniz zanaatlanmaa, ölä mi? Bunu neçin yapêrsınız, neçin yapêrsınız, hem dä gördüm, ani Feysbukta var birkaç portret, deyelim, anılmış demeyecäm onnara da, tanınan insannara, deyelim, politikacılara, başka... Annadım. Bu, isteerim annamaa fikirinizi, bunu nasıl yapêrsınız, neçin yapêrsınız, osa bu insannar mı isteerlär, siz onnarın portretini yapasınız? Söleyecäm sizä bir iş. İlk kerä, açan bän tamam bitirdim üürenmää Kişinövda, geldim buraya da bän istedim bizim resim toplanınca, tabii ki, hep bir dä onu... Resam birlii. Resam birlii. Bakın, Pötr İvanoviç, siz deersiniz, daaldı, ama Vitaliy hiç bilmeer onun adını da. Bilmeerim, bän yok nasıl söleyim, ani Resam birlii. Söleyecäm, Resam birlii yaptılar çok iş tä. Yok nasıl söleyim, ani, paycım, kötü tarafını da onnara lääzım sölemää. Bunda laf yok. Da, laf yok, biz bunu istämeeriz. Var problema, var. Ama te açan ilk kerä bän geldiydim burayı, bitirdim. Komrada. Komrada geldiydim da bän dä istedim girmää orayı. Da bana bir resimci, rahmetli, pek büük adam, şindi ani sayêrım, ani onsuz bän olmayaceydım resimci, Dmitriy İvanoviç Savastin, o bana söledi bölä: Sän isteersin bizä girmää burayı, bizim aramıza? Bän deerim, isteerim. Var mı senin resimnerin, manzaraların? Var mı? Naşey sän yapêrsın? Sän sansın bitirdin üürenmää Kişinövda, Repindä. Deerim, bendä var bölä, var bölä, var bölä da, portret tä bunda. O deer bana: Seslä burayı. Resimci diil laflan annader. O gösterer manzarayı, da onu duysunnar. Onun için dä bän çekettim yapmaa portret, herkezi, insanı koydum da koy görsünnär, duysunnar, naşey bän isteerdim sölemää. Zeedä bir şey. Ama bu proţes nasıl olêr? Deyelim, gördüm, ani siz Nikolay Dudoglu, İrina Vlah, başka insannar, bunnarı... Onnar braktılar benim içimdä iz, onun için dä bän koyêrım, yapêrım onnarı. Bunu istedim sormaa. Da bu herkezi portreti, herkez resimci dä, açan hoş geler onu yapmaa. Bunu bän söleyecäm açık. Diil paraya görä yapêrım onnarı. Bän yapêrım portret. Ama bunu var nasıl para görä, para için dä yaparsınız. Satêrım da onnarı. Artık bu... Söleyecäm ki yapêrım kendimä reklama. Satêrım da onnarı, para da kazanêrım onnardan. Ama diil onun için bän çekettim yapmaa işi. Herkez portret açar orada, angısı orada durêr, o benim içimdä, canımda braktı iz. Onun için dä bän yaparım. Annadım. Pötr İvanıç, sizin dä okudum biraz programa hazırlanarkan sizin yaşamanız, sizin yaradıcılık uurunda ne var işlerinizin arasında. Bilerim, ani siz dä bobanızın portretini dä yaptınız, başka portretleri dä yapêrsınız. Yapêrız, zaman-zamandan. Portret uurunda var nasıl sölärsiniz, taa çok mu, taa az mı var işleriniz? Portret az, ama portreti yaparak, o da gözäl hem interes bir iş, neçin ani herbir portrette eni bir dünnä açêrsın kendinä, bak, nu, her adam, herbir adam o bir, nicä bir dünnä. Nu, portret çok interesan bir iş, bak, ama orada, portreti yapmaa için insanı lääzım mı bilmää? Başka problemnär, başka incä, incä işlär çıkêr orada. Manzara, manzara o başka, o bir natürmort bir, ama portret o İnsanı lääzım mı bilmää portreti yapmaa için? Orada lääzım gösteräsin duygularını, ne duyêr, ne nastroeniyası var, onu, bunu. Ama var nasıl mı, deyelim, portreti getirsinär sizä dä portrettän yapasınız resim? Bölä dä yaparız. Ama taa ii oldu, ne oturdun naturaya da, onu yapmaa naturadan, portretten onu. Sık mı kullanêrsınız bu takım naturadan yapmaa portret? Zaman-zamandan o. Ama taa çok bu kompoziţion kendi başka. Şindi birkaç minutta taa isteerim lafetmää, bir resimci büün ayakta kendisini tutsun deyni, elbetki, lääzım, Vitaliy dedi, para kazanmak için bunu yapmêêrım, ama bundan para da kazanêrım. Ne kadar gözäl. Çünkü bän, benim esabıma görä, insanın herbir işi için lääzım para ödemää. Çünkü bu herbir insan yaşamakta lääzım kendisini ayakta tutsun, insancasına yaşasın. Onuştan gelärsä dä elindän bu zanaatı kullanmaa, o zanaat lääzım ona gelir getirsin ki, aylesini, kendisini islää yaşatsın. Bän isteerim sormaa, büün Gagauziyada resimci var nasıl mı, demeyelim pek islää, ama kolaylıklan yaşamaa deyni bir yaşamak getirsin kendisinä, var nasıl mı o parayı kazansın? Diil okulda, ama resimci olarak sade. Pötr İvanıç, var nasıl mı? Resimci pek zor olacek. Bak, salt resim. Bak, dünnedä resimcilär büük para kazanêrlar. Büük dünnedä, ama bizdä, büük dünnedä büük paralarlan, ne kadar gözäl. Vitaliy, sizin cuvabınız? Te burada bence söleyim bir iş, ani taa gelmedi biz bölä o vakıtlar. Ama söleyecäm, ani resim tarafından biz var nasıl yaşamaa, parça ekmek var nasıl kazanmaa, biraz da parçacık sucuk, ama Mercedes, Lexus, Porsche Cayenne biz onu alamcez, o var da söleyim. Evdä kaldıramcez, yaparkan, pakıcı, manzara hem yapmaa, olmaa salt resim. Buna görä taa diil ölä, söleyecäm tabii ki, diil ölä gelmedi taa bölä vakıtlar, açan biz kendimiz erimizdä, bizim işlär saalcık. Bekim lääzım biz, söleyecäm, sän bu lafları söleme, ani geçmää dä bir 200 yıldan sora bekim dä bizim manzaralı bence satmaa bir nesneyi da yapmaa kendinä bir ev. Nu, o vakıtlar biz şindän görmeyecez. Van Gogh da aramızdan çıkacek. Neçin Bän pek isteerim, biz yaşarkan bölä bizi saysınnar. Saa olsunnar, ani bizä kimsi köstek koymêêr. Saa olsunnar, ani geridän bizi anacaklan kafamıza kimsi vurmêêr. Da brakêrlar bizi raada, hem islää, ani bizi görmeerlär dä zerä. Bu islää, ani görmeerlär mi? İslää, ani bizi görmeerlär, zerä biz ölä kendi işimizi dä yapamcez. Gelecek vakıt, saat olacek, yok bir şey. Eklemää isteerim, ani kendi başına resimdän çok zor, ama çok destek olêr bu okul. Bana görä, ani bän okulda çalışêrım, te o yaşamak resimcinin yaşamasını tutêr. Nasıl demää, diil çok üüsektä, ama tutêr. Büün dä bölä. Hem bölä bizim tarafta bölä biz götüreriz kendini. Söleyecäm bir dä iş, bän annamêêrım, neçin çoyu sanêrlar, ani resimci, tekim resimci, hem diil pakıcı resimci, hem şiirci dä lääzım imesinär aftalarlan. Muzıkacı da lääzım imesinnär aftalarlan da. Bilmesinnär, naşey o para, pakıcı, aaç dursunnar, pakıcı, ozaman onnar çekederlär yapmaa ii iş. Yok nasıl aaç kana yapmaa ii iş. Resimcilär lääzım olsun tok. Nasıl demişlär, если хочешь убить художника, накорми его. Ama hep o kadar bän sanêrım. Ha, siz başka. Da, ama bän ölä duyêrım, ani biz lääzım olmaa tok ta. Da canımız da olsun açık. Açan sän aaçsın, içindä, bän bilmeerim, söleyecäm, nicä adam, birinci resimci. Lääzım olasın tok, lääzım olsun biraz. Genä bän deerim, ani paraya görä. Yapmaa resim, manzara yapmaa lääzım boya da. Lääzım onu da, bunu da. Te bu lääzım hepsicii olsun, ozaman bizim işimiz dä olacek taa da büük hem taa da açık. Adam, angısı sıkılı, naşı varınca yapsın? Nicä ona zor. Ama açan adama islää, naşı varınca yapsın? Te şindi adama islää olsun deyni, insannara islää olsun deyni, lääzım devletin yaşaması da elbetki ii bir yola çıksın, girsin. Ama o yola, ne yazık, ani kaç yıl sıra vardı, ya da kaç yıllar sıra vardı, bir türlü bizim Moldovada avtonomiyamız da dooru düzgün bir yolu taa bulmadı, ama kaybetmeyelim umudu, nicä demää. Saa olasınız, söleyim sizä, ani büün bu programada lafımızı götürdük resim, hem resim duygular için lääzım sölemää, hem resim adımnarı için Gagauziyada. Bitki soruşumu da kapatmaa deyni programı istärdim sormaa. Arada-sırada bölä Vitaliy dedi, ani bän istämeerim kimsenin kabaatını aramaa, bulmaa, ama düşünün, ani siz kultura bakanıysınız, siz dä, siz dä. Ne lääzım yapılsın resim damarı için Gagauziyada kultura bakanının tarafından? Buyurun. Bän sanêrım, ani kultura bakanı tarafından lääzım olsun resimcilärlän bir annaşmak, esap, beni demää deyni var. Bileyim, ani Kişinevda bu resam birlii, kultur bakannıı, demeyerim, ani milliardlar, milionnar verer, ama herzaman bir pay para destek olêr resam birliinä. Bizdä, bizim bu praktikada yoktu. Bir zaman da isteerim, ani koyulsun bücedä mi, nasıl mı yapılalım bir barabar bir programma, nesä, nesä lääzım olsun. Bizdä olêr resimci, resam birlii ayırı, kultur bakannıı ayırı. Kultur bakannıı sadecä kultur evlerin zanaatlarını yapêr. Bizimnän biz sanat saydı ayırı durêrız. Biz dä bir kultur programını bu dünnedä, gagauz dünnäsindä yapêrız. Bir kultur programını. Neçin ani biz dä lääzım barabar olalım. Olsun, kuralım bir programma, ani olsun bizim payımız da, resam birliinin dä payı olsun. Herbir kultur merkezindä, muzıkal da. Sizin fikirinizi işittilär, düşünelim, Pötr İvanıç. Saa olasınız. Vitaliy, sizin fikiriniz? Benim fikirim bölä. Te açan bän olacam kultur bakanı, te ozaman bakarsınız, göreceniz benim işimi. Bän bilerim, ani o pek zor iş. Pek zor iş. Bulmaa ucunu hem lafetmää herkesinnän, resimciylän dä, şiirciylän dä, muzıkant tarafından, herkesi serbest, herkesi kartsaklı. O pek zor iş. Zor iş. Onun için bän ölä sanêrım, ani vermesin Allah bana bölä iş. O pek zor. Bän bilerim benim işimi. Onnar da, bän sanêrım, canlı, onnar da insan hepsi. Bizim dä... Elbetki, bän sade fikircesinä istedim annamaa, var mı ölä işlär, angılarına, ani insana yardımcı olmaa deyni, insana işittiynän, nelär lääzım yapsın. Bilerlär. Lääzım beklemää işlerini onnarın. Annadık. Kultur bakanı olmayacek Vitaliy, sizin varmış ne ekleyäsiniz, buyurun. Bän istedim sölemää, ani bizim bu gagauz resimcilär, resamnar mı, lääzım kullanalım herbir ploşadkayı, ani biz varınca kullanalım. Te bän Kişinevda yaptım birkaç sergi. Bu biennal, bilirlär bu meselä. Biennale. Da, orada var benim bir, iki, üç kerä bän katıldım buna. Neçin ani bän diil sadecä bu bizim Komratta çıkmaa lääzım, Kişinevda da, ayırda da, başka erä dä. Diil salt Komratta. Ama ploşadka, ani galereya var. Göstereyim burada. Siz buyurun, annadım, ilerledin lafınızı. Deyim, ani ileri dooru resimciyä ne lääzım? Lääzım resim için ploşadka. Herbir ploşadka biz lääzım kullanalım. Galereya Komratta mı, Kişinevda mı, her erdä. Buna görä dä, isteerim, çıktı bitki vakıt, söledik, ani benim çıktı kitapım. Bir kitap sizä isteerim baaşlamaa, sizin redakţiyanıza. Çok saa olasınız, Pötr İvanıç. Bu bendän. Büün Gagauz Medianın elindä hem bizim ekipimizdä bölä iş tä var. Çok saa olasınız, Pötr İvanıç. Sanêrım, ani taa öteyä dooru herbir programada taa katılacez. Elbetki, biz dä... Bak, problema bitmeyecek. Problema taa ileri dooru, ne kadar adam yaşêêr, ne kadar cümle var, o kadar da problema olacek. Ama bir iş dooru, ani lääzım bunnarı diil agresiya kullanarak, ama lääzım lafetmää, ani bulmaa ortam, çıkış nasıl var nasıl olsun, ki bu problemaları ortadan çıkartmaa da dooru kolaylıkları almaa herbir uurda. Saa olasınız bu faydalı dialog için. Sizä ama, saygılı siiredicilär, getirderim aklınıza, ani büün studiyamızda bulundu Vitaliy Manjul, resimci, hem dä anılmış resimci Pötr Fazlı. Hem resimci olarak, hem dä Valkaneş resim okulunun direktoru olarak büün bulundu bizim studiyamızda.